L'è un geometra, un murador e un carabinier, tuti e tre che i va a darghe na man a na impresa cusì, parché per velocizar i lavori, che i è indrio coi lavori sta impresa. I se presenta luni lì e i va su pa l'impalcadura, tuti e tre i se mete a lavorar. A un certo punto, co l'è le 10, el geometra el fa: "Dai, dai che femo un spuntino qua, che me mujer la me ga parecià el panin." Alora tuti e tre i va bas, te vede che el verze el panin, el geometra el verze: "Mortadea, no la capise gnente me mujer, la sa che no me piase la mortadea." El murador el verze anca lu el panin: "Mortadea anca mi, anca mi mortadea, che no la me piase, no pose vederla." El carabinier anca lu se verze el panin: "Ah, go mortadea anca mi, go, porco de quel can, mortadea, ma varda ti." El giorno dopo torna de novo su l'impresa, tuti e tre su pa l'impalcadura, là, a le 10, a le 10 cusì ghe vien fame: "Dai che ndemo zo, geometra, dai che ndemo farse fora el panin, dai." E te vede el geometra, alora el verze el panin, no: "Mortadea anca ancuo, ma proprio no se capise gnente me mujer, che no la me piase." E te vede el murador anca lu el verze: "Ma no go mortadea anca mi? Ma varda anca ti, ma mortadea de novo anca mi, che no pose vederla." Verze el panin el carabinier anca lu: "Ma anca mi go mortadea, ma quando proprio no se capise gnente, mortadea." E avanti cusì un giorno, do, tuti i giorni co l'è le 10 a magnar co sta mortadea sui paneti, tuti e tre: "Mortadea, mortadea." No i podea più. Riva el venere, te vede el geometra co l'è le 10 cusì: "Dai, dai che ndemo farse fora el panin, dai. Varda, se trovo mortadea anca ancuo, ciapo, vado su de sora pa l'impalcadura e me buto zo. Sì, me buto zo." Ciò, el verze el panin: "Mortadea." Ciò, el ciapa, va su pa l'impalcadura, va su de sora, a l'otavo piano de sora, va su le querte, se buta zo, sfraceà al suolo, copà, sì. El murador anca lu: "Varda, se trove mortadea anca mi dentro su sto panet, me bute zo anca mi e fai la fine del geometra. No, varda." Mortadea anca lu, incasà nero, el ciapa, va su pa l'impalcadura anca lu, su le querte, se buta zo, copà, morto anca lu. E el carabinier: "Ah, varda, se trove mortadea dentro, vae anca mi su pa le querte, me bute zo anca mi." Mortadea anca lu, su pa le querte, se buta zo anca lu, tuti e tre morti, sfraceadi, capotadi, morti stechidi tuti e tre. Dopo na setimana al funeral, dopo, sì, al funeral, tuta la zente, tuto el paese, tuti quanti a sto funeral, le femene che piande: "Ma mi lo so, lo so, lo so, l'è colpa mia, dovee pareciarghe col prosciuto, co l'osocol, co la sopresa el panin, go sbalià, lo so, me dispiase", tute e do là che se brasea: "Anca mi, anca mi, lo so, l'è colpa mia, l'è colpa mia, un panin co salame no m'è mai vegnuo in mente, l'è colpa mia." Te vede la femena del carabinier, là mesa cusì, tranquila, se vicina: "Ma me scusi, ma ela no la piande so marìo qua, del disastro che l'è suceso?" "No l'è mia colpa mia se el panin se lo parecea tute le matine lu, eh."